Иимэ оршон байдалда буряад уран зохёол, буряад хэлэеэ интернедтэ нэбтэрүүлхэ саг туложо ерээ. Энэ жэлэй туршада rubur.ru гэжэ портал бии болоо. Тэрэниие зохёон байгуулагшад буряад зоной урданай ёһо заншал, аман зохёолой дээжэ, шажан мүргэл тухай мэдээнүүдые бүридхэн суглуулна. Буряад арад тухай мэдээнүүдые бидэн суглуулнабди. Баян намтартай хүнүүд, эртэ урданай ёһо заншал, удха түгэлдэр хэрэг тухай олониитэдэ хөөрэжэ үгэхэ түсэб бии. Соёлой һалбарида нэрэеэ нэрлүүлһэн габьяатанай сайтнууд бии боложо эхилээ. Даши Намдаковай dashi.ru гэжэ сайт һая болотор буряад уран зураашан, тэрэнэй хэһэн ажал, туйлаһан амжалтанууд тухай мэдээсэжэ байдаг һаань, мүнөө флорентийскэ мозаика тухай хөөрэһэн буряад арадай уран зураашан Юрий Мандагановай сайт mandaganov.ru һонирхогшодые урина. Уран һайханай һалбарида үндэр амжалта туйлаһан, үмсэдөө сайт хэжэ амжаагүй габьяатан minkultrb.ru гэжэ Буряадай соёлой министерствын сайт дээрэ байраяа эзэлэнхэй. Энэ сайт дээрэ болбол театрнуудта юумэн боложо байнаб, ямар энэ манай үзэсхэлэнгүүд, музейнүүд, библиотека юумэнүүдээр юумэн боложо байдаг бэ, ямар шэнэ концерт, наадан, фестиваль, ямар мүрысөөнүүд болоноб. Үгышье һаа, тиимэ нэгэ һонин зонуудтай, гэлдэ, соёлой талаар хабаатай зонуудтай интервью юумэндэ абажа, ходо хэблэжэ байдагбди. Олондо мэдээсэл тараадаг байгуулганууд заал һаа өөрын сайттай байха хэрэгтэй гэжэ һайн ойлгодог болоо. unen.ru гэжэ сайт нээжэ харабалтнай, «Буряад үнэн» гэжэ хэблэлэй байшанда толилогдодог материалнуудтай, фото зурагуудтай дүтэ танилсахат. «Толон» газетэ уншагшадые agatolon.ru гэжэ сайт урина. «Хэжэнгэ» газетэ kizhinga.ru гэжэ сайтайнгаа ашаар Америкада, Солонгосто, Голландида ажаһуудаг нютагаархидтаяа сэхэ харилсаатай. kizhinga.ru сайт дээрэ үдэрэй зуугаад хүнүүд ородог. Америкаһаа, Казахстан, Беларусь, Польша, Украинаһаа хүнүүд орожо, нютагайнгаа һонинуудые уншадаг. Эндэ «Долина Кижинги», «Хэжэнгэ» газетэнүүдайнгаа һүүлэй һонинуудые дэлгэдэгбди. Буряадааршье, ородоор уншаха аргатай. kizhinga.ru сайт руу орожо, нютагайнгаа һонинуудые уншажа байхыетнай уринабди. Гадна ВКонтакте, ulanovka.ru гэжэ сайтнуудые буряад интерфейстэй болгохо талаар горитой ажал ябажа байна. Эхэ хэлэеэ тон һайнаар мэдэдэг зониие оршуулга хэлсэгты гээд уринабди. Буряад дамжуулгануудыешье интернедээр хараха арга боломжо хүн бүхэндэ бии. Баяр Жигмитов, «Буряад ороной һонинууд».